Nan partamo, iyo nak manyapuik marapulai sarato jo pangiriangnyo, mintak dilapeh jo ati suci muko nan janiah dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Nan kaduo kini tu, dek karano marapulai pulang ka rumah tanggonyo, tantu langkok jo gala kabasarannyo. Anak itiak, anak anso bamain di tapi banda, dibali batali atah. Getek dibari ibu bapak namo, gadang dibari mamak gala. Sapu tangan sagi ampek, saluih sinduo bali alai, kok datang si usi sasek, kok manyasek, sia ko gala marapulai. Sagitu bana disampaikan kabake silang nan bapangka karajo nan bapokok, lalunyo bana kabake Sutan Batuah. Lah sampai dek Sutan. Saya kira. Alah, kok nan jadi buah kabanaran dek Sutan kini tu samaso dulu nan tadi. Nasi talatak lah samo kito makan, aia baisi lah samo kito minum, makan kiro, makan kuri, makan daun, makan kuri, makan sajo. Tibo di baliak pado itu, pun ado nan taraso di kacilan di bato, di niniak mamak, alim, nan pai sampuah tulang sagunung, di situ, nan basiangan bari, batarangan. Nan jadi kabanaran di situ. Bak kato alam sajo, kenari bukan kenari, tubuah di lalang kamari, bukan kamari, gadang mukasuik nan di dalam. Di ateh mukasuik nan ka dijalang, itu di ateh niniak mamak, alim sampai di niniak urang samo tu. Itu nak manjapuik marapulai. Pulang ka rumah tanggonyo sarato jo pangiriang. Tibo di baliak itu, nan kaduo, dek anak kamanakan kito ka pulang ka rumah tanggonyo, tantu langkok jo gala kabasarannyo. Anak itiak, anak anso, main di banda. Sia ko itu mano lalu. Sakironyo Sutan Batuah. Kok bitu bunyi danga dek sipihak niniak mamak, sadatuak pihak ampek, ato duo tigo kito dalam Sutan, kami bao baiyo, tu mananti dek Sutan. Sampai sinan Sutan Batuah. Bana Sutan Batuah lah pakai dalam adat lingka dipisatu limo kini kato surang babulek-i kato basamo dipaiyokan. Sutan Batuah kini tu, dek karano ado duduak baduo batigo niniak mamak nan sagejo nampak kini tu, dicari rundiang saiyo, saiyo kato nan sati kini tu, mananti ambo tantang itu. Kan bitu bunyi Sutan. Baitulah, Sutan. Indak, Sutan Batuah, insyaallah mananti masih. Itu bunyi rangah, malapeh dek Sutan. Insyaallah.